Rahat bir şey. Zira lazim cam, camî, cemaatî ki pîl bibo, bereketî, feyz û bereketî zaf o, xeyrî zaf o. Ben sebebê rehmetê Homî, ben sebebê af mağfiretê Homî Teala. Ay ra cemaat pîl bu, şehru Allah fayda etsin. Rahat goşdarî bikirî. Beraber bakıyorum. Wextî şima goşdarî nesîhetan kên, bazan kên, gerek şima xeyalat xu ca verd. Ya meşgul bi xeyalat xu nî. Lazim meşgul bi xeyalat ben şima çi? Lazim meşgul bi xeyalat xu bibu. Çi tam zira şu. Lazim meşgul bi ambazan xu bibu. Meşgulî bi ambazanê xu bû, meşgulî bi cemaat kam şinû, kam şinû, çimî uca ra anîya, uca ra anîya, ew jî çîk fam nîkeno. O merdim bi zanayîşî xu têbî û an jî fayde çin o. Ina ay ra wextî tu vatişî nesîhetan, xeyalat xu ca verd. Meşgul bi xeyalat xu meb. Ew çî ki tu rê yen vatiş, meşgulî bi ew vatiş bibi. Yê jî etrafê xu meşgulî bi ambazê xu mebe. Wextê tu meşgulî bi ambazanê xu bî, fikrî tu vila beno. Tu çi bi xu uca ayna, uca ekranê jî an jî tu nanê, ew, ma nesîhetî tu yen, qisê dayîşî tu yen vatiş tu dê ronî. Netîceyê an jî yo faydeyêk temînî kên. Tu wextî ancî bi zanayîş xwu meşxulî, bi zanayîş xwu bibî, ancî ti nêzanê ew mixatib qalî ken çi vano. Ay ra ke lazim o merdim bi enê hîrê şertan goşdarî bikiro, ên goşdarî bikiro. Wisa vano ti ey bieşkî, ew vatişî sağlam, ew nêeşna tu çi têlefoş. Peyxamber vano rehmê Homê, ew merdim bibû, goşdarî vatişî mi bikiro. Vatişî mi rind tam bikiro, rind bizano, o yo bîn ir vajo, Homa rehmê xwu ci bikiro, ci dua kerdo, sahabekî pîl. Ina ay ra, gerekî şima ew vatişî ez vana, ke ti goşdar bî, ez hala ti vana, rind vana, xirab vana, xelet vana, rast vana. Eger ti dîqet nêkirî, malumat in heqîqet tu rî nêvirazîyeno. Lakîn ti dîqet kerd, virazîyeno. Yew jî her waqit goşdarî nişkên bikirî. Ma ena hurmetî bû. Ti key dîqet bik. Ya, zanayîş tu rî virazîyo. Yo zêdayîş îlim tu rî virazîyo. Yo jî, lazim, bad nimajî ma rê, ma heta nimajî eşay meşgul bi îbadet bibû. Sewabî zaf, xêrî zaf, bereketî zaf. Ina ay ra şima ay nîyetî xwu jî bena şert. Ez heta nimajê îşay camî de manena, goşdarî nesîhet kena, ya Rebbi ti mi rê feyz û bereketî nesîhet, sewab, îhsan bik. Zira Peyxamber zî vano, Peyxamber vano, Allahümme inni es'eluke îmanen yubaşiru biha qelbî, ya Rebbi ez tu ra yo îmanêk, yo înancêk, yo bawerîk wazena. Ew înanc, ew bawerî, ew îman di qelbê xwu de bînî, pê emel bikî, in zaf lazim o. Ina ay ra gere ma inka ya Rebbî tu yo bawerîk, yo îmanêk, yo raştîkî di qelbî ma di viraz, ma ew qelbî xwu di vînî pê emel bik. Zira wexti heqîqî yo îmanêk, bawerîkî nêviraze, emel nêviraze. Ina wexti ew virazîya, emel viraze. Îslamîyet hem kar menfeet dinya hem kar menfeetî axiret. Ay ra van el Îslamu dînun ve dinya. Îslamîyet hem faydê menfeetî karî dinya estedin, hem kar menfeetî axiret de esto. Çira? Îslamîyet amirî fiilî xêran. Merdiman emir merdiman keno fiilî xêr bik. Homê xwu rê îbadet, îtaat. Vatişî pêxember xwu di biyar ca. Bawerî bi vatişî yi bi. Ew çî ki wu kerdo ti yay bik. Çî ki wu vat mek, nêkerdo mek. Çira tu ummetî, tu bawerî pê ard. Yanî wa tu bawerî pê ard, pêxemberî tu. E wextê ti lazim o, e ez ti daîma. Heçî çî ku fêlî xêr Hezret Muhammed kerd. O vat û emir kerd û merin gere ay fêl pêxember, sunnetî senîye bivano, xwu di biyaro ca. Heçî çî kî nehy kerd, mena kerd, nîkerd gere ma jî nîkir. Ma jî mena bikir. Ma jî xwu di nîyarî ca ki ma bi heqî bibî tabiî, ma bi heqî bibî ambazî yînî şêrî. Huzur Homê xwu. Ayna kamo bi exlaqî Hezret Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem. Bi ewamîrî Hezret Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem emel bik, xwu di biyaro ca, beno însanî kamil. Kemal cinî virazen, seadetî selametî dinya, seadet selametî axiretî virazen. Yanî ayna kamo, heta ê kamo bawerî bi dîn Îslam hat, bawerî bi vatişî Resûlî Ekrem hat, bi vatişî Resûlî Ekrem hereket kerdo, bîyo ehlî seadet, bîyo ehlî selamet. Yanî aya, yanî yo heqîqetêk o, gerek ma jî ma vato eşhedü en la îlahe îllallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Yanî manê gerek ma heçî çî ku Peyxamber emir amo kerdiş, Peyxamber emir kerdi, gerek ma ay ewamirî Peyxamber xwu di biyarî ca. Çin Homey Teala ci rê emir kerdi, wu jî emrê Homey teblîx ma kerdi, gerek ma ay ewamirî Homey xwu biyarî ca, eger ma nîyarî ca, ew şehadet bena zulm. Heçî ku çî ku Resûlê Ekrem vot, xeber xeber dawo rey ra, ehwalatî axiret ra, manê guna, manê xêran, manê îman, ay çî ki hetê Hezret Muhammed vato, Resûlê Ekrem vato. Gerek ma ay çîyan tasdîq bikirî. Eger tasdîq çinî bû, ew şehadetî bena zulm. Yo jî gerek ma heçî çî ku Hezret Muhammed ci ra dûr çî, îctînab kerd. Ew fêlê ef'alan ra dûr çî. Yo jî emrî ma kerdo. Û ew vatî jî Homê Teala îctînabê measî ki ma gunana birin, ew ewamiran ma gerek xwu di biyarê ca, ha karî ma tede bibo, ha zerarî ma tede. Zecren, gerek ew gune, senkî gunan, senkî bêrîyê Resûlî Ekrem, xilafî şerîetê Resûlî Ekrem gerek ma nêşirî. Welew zecren, welew zerar ma tede bibo. Welew tarê ma şêro, ma her çî ma şêro gerek ma nêkir. Eger bikiro, şehadetî bena zulm. Yo yî, heçî çî ku Peyxamber ra îbadetî ki emir kerdo û bi xwu kerdo, vato, me xîlafî vatişî Peyxamber îbadet biko, ew yî betal o. Gerek çî ku ma Resul Ekrem bi çi şekil tarîfî îbadet ma rê kerdo, şerîetê mewcûd gere ma bi ew şekil gere Homê rê îbadet bikî. Eger ma xîlafê Resul Ekrem Homê rê îbadet bikî, xelet o. Şehadetî ma jî bena zor. Yanî ayna şehadetî ew kitab van, tam vajî eşhedü en la îlahe îllallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Yanî xeyrê Homê rê îbadet çewrî nêkiro. Xeyrê Homê çewrî îtaat nêkiro. Emin çar vatişî xwu di biyaro ca, şino cennet wele şino. Çira? Heçî çî ku ci rê emir amo kerdiş, Peyxamber emir kerdi, bi can, tamam. Heçî çî ku Peyxamber vatî, îqbal tasdîq kerd, tamam. Heçî çî ku Homay Teala heram kerd, nehî kerd, nêkerd, dûr şino, tamam. Heçî çî ku Peyxamber ci rê emir kerd, a şekil Homê rê îbadet kerd, tamam. Bi ena şekil, ena çar vatişî. Manê eşhedü enne Muhammeden Resul. Manê ya, enê xwu di biyarî ca, şino cennet. Lakin, wextî va enê nare yo çinî, bu nêşon cennet. Ya hîrê bibi yo çinî, va nêşon. Ena ayra, van kam vajo. Musulman o. Ehlî seadet o, o şin cennet. Lakin xîlafî eni vatî, xîlaf, xeyrê Homê rê îbadet, xeyrê Homê rê biterso. Îtaet emrê xeyrê Homê biko. Emrê xeyrê Homê, xeyrê Homê ra zêd bizan. Emrê Homê ca berdo. Çiyê rê emrê xeyrê Homê xwu di biyar ca, bi emrê xeyrê Homê emel biko, emrê Homê xwu ca berdo. Wela yanlış. Kano emrê Peyxamber, fêl efalê Peyxamber, ewamirê Peyxamber. Ya merdim şêr bi fêl efalê xeyrê Peyxamber emel biko, wele wî nîşin, dira şehadet nîşin, wî şino cennet. O heçî çî ki Hezret Muhammed vato, Resul Ekrem vato, pê bawer nêbo. Yo çî ki pê bawer nêbo, an şino cennet. Ya bi temamî heçî ki vatişî Resul Ekrem va, temam raşt o, heqîqeten raşt o. Bawerî bi temamî gere bibo. O gerek xeyrî tarîf, beyanî Resul Ekrem gere îbadet nê. Xîlafî vatişî Peyxamber, Homê rê îbadet bi, ew jî betal. Inka gerek ma daîmî wextî ma emel kenî, gere bi vatişî Homê bi ma emel kenî. Bi vatişî xeyrê Homê gere ma nêkenî. Xeyr çin a. Belkî bi vatişî eno ez eno gurik kena, ez eno îbadet kena, ez eno xeyr kena. Vatişî Homê. Eno vatişî teblîxî Resûl Ekrem. Dema ana. Teblîxî Resûl Ekrem. Yo yî heçî çî ki ma nêkenî. Gerek ma ewil biyarî xwu bîr, Homay Teala nehî kerd, heram kerd. Hezret Muhammed eno nehî, eno heramîyet ma rê teblîx kerd. Gerek ma, yanî, ew ça, gerek ona. Heçî çî ki Resûl Ekrem vato raşt. Çik serî zor çin a. Îbadetî zî vatişî Resûl Ekrem, ew îbadetî meqbul nîyo. Gerek ma bena şekil vatî ma. Xwu di biyar ca ma bena şekil îmam Homê, bi vatişî Homê, bi peyxamber Homê vat. Gerek ma ben ehlî seadet, îslamîyet, ma ben ehlî, ma ben îslam, ma ben mu'min, ma ben musulman. Wela seadet, kemalî însana, îslamîyet, kemalî însana, musulmanî ya, mu'minî ya. Xeyrê ena însanan kemal nêviranîyo. Tamam dinya. Bon, maqsud ke merdim dînî çinî nişkeno adalet, însanîyet xwu de biyaro ca, nêbeno însanî kamil. Nêbeno. Ayna dî, merdiman resmeno kemal, merdiman men'ê xirabî ra keno, emrê xirabî merdiman keno. La eno jî ancî bi nusretî, bi yardimê Homê Teala beno. Çira ma tasarrufî qerdan Homê Teala. Ê wexto merdim eno tasarrufê Homê xwu nêko layiqî hewl û quwetê Homê Teala, ci rê rindî, kemal, seadet, selamet nêvirazîyo. Muheqeq xîlafî seadet, xîlafî kemal, xîlafî rindî, hereketî tede virazîyeno. Beno ehlî şeqawet, şuno. Aye ra gerek însan wezîfeyê aw, Homê xwu rê îbadet bikiro. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Îlla ma rê îbadet bikî, ma qabî îbadet xwu cin xelq kerdo, wezîfê ma aw, gere ma Homê Teala îbadet. Homê Teala Hezret Musa rê vano, ma pêrin. إني أنا الله. Ez Homê Teala, Rebbul Alemîn. لا إله إلا أنا. Bi xeyrî mi îlah, mabûd çin. Ki tu xelq bikiro, tu bimirino, heyat biri tu, merg biri tu, seadet selamet tu rê virazo, nêvirazo. Çin îlah o. فاعبدني, mi rê îbadet bike. Ma rê yo, emrê Hezret Musa, emrê Musa. وأقم الصلاة لذكري. Qabî bîr ardişî min, nimaj bik. Nimaj ya min tu. Gerek ma panc wextan Homê Teala biyarê xwu vîr. Nimaj bike, îbadet. Çira ma qab îbadet xelq kerdo. Gere ma Homê Teala di en panc wextan Homê Teala biyarê xwu vîr. Di huzurî min, mêr xwu bidî ci. Lutf merhemetî bol. Tede qal bikî, muşerref bibî bi munacatê Homê. Sedayê Homê yo şerefêkî zaf pîl o. Yo şerefêkî zaf pîl o. Wextê tu şinî secde Peyxamber von. Wa hay tu bi tu bibo. Hezêkî çareyê tu şêrê hon nîganê Homê Teala ser. Tane şeref, nehne şeref est. Yanî aye ra, فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه. إن الساعة آتية, qiyamet yen, muheqeq o. أكاد أخفيها, tay maneno ez binimnî ço, hinî pê bi elametî binimnî, hinî ço pê bawer nîyo. Çira ez nimnena? Eşkera nêkena qiyamet. Delayîlî yî wextê eşkera bi, xêr emel nîmano. Beno cebir. Yanî aye çax tasdîq Homê bikî xêr çin o. Nimaj bikî, îbadet, xêr çin o. Yanî aye ra Homê Teala nimit o. Merdim bi eqlî selîm, bi bawerî vatişî yê, bi bawerî vatişî Resûlî Ekrem emel bikiro, bibo layiqî nîmetî cennet, layiqî rehmetî Homê. Aye ra Homê Teala vano: لتجزى كل نفس بما تسعى. Kî ma her kes nefs çi say keno, çi gure keno, ma cezayê ay gureyî. Xêr, xêr bidî ci, şer, şer bidî. Çimkî cezayê xêran seadet cennet o. Cezayê gunan cehennem o. Ino kam xêr bikiro, ma mikafatî xêrî cennet, seadet cennet ci rê îhsan keno. Kam o şer bikiro, gunan bikiro, ma bikiro cezayê muqabilî, yanî fêlê îsyanê Homê Teala bi ezabî cehennem, bi ezabî. Wextê ne aşîkar bi, ço nê xêr ke nê gunan. Yanî aye ra Homay Teala nêwazeno. Kam bi çi emel ke, mukafatê emelî xo bî. ولا يصدنك عنها, wa menê ti nêkiro edeyê limaj ra. Dinya. Rehetî, selametî dinya. Ay ki bawerî bi qiyamet nî. Ay bawerî bi sewabê limaj nî. Ay bawerî bi sewabê cezê gunan limaj nî. Vano limaj merim bikirij beno, nêkirij beno. Lizimê limaj çin o. Homay Teala a çarê merdiman çin nuşto, aw beno, cennet û cennet, ay bi ma ay vatişa emel mekin, vatişî şeytanî şima. Îbadet Homê ra genî. Edeyê limaj ra şima genî bi inî ziran. Tabî inî ziran mebe, bi inî ziran bawer meke. فلا يصدنك عنها من لا يؤمن. Bawerî pêşîna ti vatişî meke. فاتبع هواه, eger ti tabî vatişî bî, çizê vatişî, bazî nimaj bi terk bikî, فتردى, ti benî murted, ti dîn ra vejî. Ê terkê limaj murtedîyet dîn ra vejîyo. Di limaj di wext nîkiro, ande îslamîyet ra vejîyo. Nêşuno cennet. Ina ay ra limaj ewilî tasdîqî îmanî. Eger limaj bibo, tesdîqî îmanî est. Eger limaj nêkin, tesdîqî îmanî çin o, zûr a, vatişî ma zûr a. Sera? Quran von. Ina ay ra Resul-i Ekrem von. Yewmî Quran von. Bazî ewsafê muminan keno. Mumin wesfî çi yo, elametî çi yo? Belî van, ma derg nêkir van. Ellezîne yuqîmûne selâ. Mumin ay muminî. Îqamê limaj xwu kên. Limaj xwu di wextî de eda kên. Bi tesbîh, bi rewatibanî, bi tesbîhanê limaj xwu îqame kên. Ve mimma rezeqnahum yunfiqûn. Ew rizqî ma dew yin, ew serwetî ma dew yin, ew rizqî xwu, serwetî xwu li rayê Homê de înfaq kenî, yanî zekat xwu dan, pê xêr, xêrat kenî, gunan ni sarf bikin. Mumin ay. Ulaîke humul mu'minûne heqqa. Ay heq muminî, musulmanî raşt, Homay Teala şehadetî muminî do. Ino kam, ino di emel kam bi raşt bû, bibo musulmanê raşt û raşt musulman o, heq musulman o. Homay Teala şehadetî îmanî do. Ino wir di emel kam. Wexto merdim buharê ino di emelan bû, merdim hoşdarî bikirin. Çi karek bî. Merdim ino wir di emelan bû. Daîmî. Lehum derecatun inde rabbihim. Qîmetî esto, dinya de, axiret. Şerefî esto, hurmetî esto, xatirî esto. Ez ê biko, Homê het xatirî esto. Dana çiqa şikir o, xatirî Homê het esto. Ve mexfîretun. Enê wird, buharê enê wird emelan ci rê efw, guna. Homay Teala guna nîya. Ve rizqun kerîm. Homay Teala rizqekî pak, rizqekî helal, rizqekî rehetî ci rê virazeno, ehlî eyalî yi rê virazeno. Yi rê virazeno, ew rizq dono. Ve nesrun minellah. Na, nusretî Homê ci rê est. Ma çi karê kiro. Enê ra mefhûm muxalif mirad. Merdim limaj nêkir. Zekat nêdo. Malê xwu di helal di. Îtaê Homê ser nêko, musulmanî zûr a. Zûr a. Bina zûr a. Ha vaj, va vaj, zûr a. Homê Teala het qedr qîmetî xatirî çin. Yo kutikekî Homê het îra zaf rind ê. Xatirî kutik est. Em kutik rindî biko, nam beno ci xêr. Heta yo merdimek çî bi kitaban. Ya yo merdimê ya cinêk. O merdim zî gunekar bîyo. Lakin jû anlamîyo. Têşan bî, jû yo bîrî ki aw est. Ina amo, anî yo kutikê ki ame be dormalek bîr di gêra, nêşka aw bo. Ina gon xo ra hîyî. Her wexta vato, eno têşanê senî mi di bî, eno kutik de eno têşanî. Mezarê xo vejeno. Bîr ra aw vejeno, dano kutik. Homa Teala ci ra qebul keno, di miqabilî yo koşkêk di cennet de. Hezret Muhammed aw koşk dîyo. O vato eno koşkî, eno çi merdimê ki emelî çiqa pîl Homay Teala eno koşk daw ci. Hezret Cibrîl Emîn va, ya Resûlellah xêrê ki tî tekir daw, eno senî mi va. Yanî bi yo rindêkî kutikan di bikî, ti anc pêşî, lakî merdimo limaj ê zekat nêdi, qîmet yewmê het çin o, aw kutik est, kutik aw bidî, nam bidî. Beno xêr, pêşînî cennet, ancî limaj nêkeno, zekat nêdano, ti bidî ci gunekar. Wa beno. Mesela bon, ti şêrî çol. Ti yo kilêk, kilêk ayê ti bibo. Ti de heywan bo, gayê ti bi, kutikî ti, ti de bo. Yo heywanêk ti de bo. O cêk aw çinî bo. Ti wextê ti bi aw destmaj bîrî. Kitab şer destmaj bîrî. Ayê bê aw manî. Eno qab wextê ti ayran ayê xo verdî. Ti rê cayîz o. Ti pê temim bikirî û aw bidî ay heywanan, bidî ay kutik. Belkî yew bêlimaj cinîyeyî bû, lajî, wextî bidî ci, cayîz nîyo, temim bikir, heram. Temim ci rê cayîz nêbeno. Bes limaj bikir, bêlimaj bikir, beno heram. Yanî aye ra merdim û limaj nîk, zekat nêdo, Homê het qedr qîmetî. Homay Teala guneyî ef nîkeno. Daîma çiqa gune biko, guneyî zêd beno, zêd beno, heta misilmanî kufr virazîyeno, ebedî cehennem ameno. Qetî kitab merdim o di limaj nîk. Bimro, şû ci. Yo jî van, merdim zekat nêdo. Merdim nimaj nêko, zekat nêdo. Rizqêkî panc ci rê çin. Ay rizqî xwu ra rehetî nêbîno. Belkî çîk xwu ra rehetî nêbîno. Nê cinîye rehetî bîno. Nê tu cî, nê cînarî, nê dewicî memleketî a rizqî ra rehetî nêbîno. Beno bela kono misilmanan. Heçî çîk bibo bela o. Yi rê jî bela o. Misilmanan rê jî bela o. Ehl eyal rê bela o. Yanî ay ra gerek misilmane xwu nîko misteheq enê ceza. Dereceyê Homê het çin o. Efû gunan ci rê çin o. Rizqêkî panc helal ci rê çin o. Nusret Homê Teala ci rê çin o, gerek xwu misteheq enê gunan. O nê cinîyê xwu, nê ehlî eyalê xwu misteheq enê. Gunî nêkiro, heqî yo, xwu, ehlî eyalê xwu hazir bikiro ki berz ko, daîmê berz biko, berz ko. Zekat biro, berz ko, xêr xêra. Ger xwu jî bander biko. Cinîyê xwu jî, ehlî eyalê xwu jî bander biko. Ve ena şekil ger terbîyet biyar meydan, ki wi biya ehlî eyalê xwu, wi bi ehlî seadet, ehlî selamet. Ena lazim. Gere ma bawer bibîn. Ay qalî zurî, ecela men bi limaj nîşim cennet, bire men bi limaj nîşim cennet. Homê Teala von, "Qed efleha men tezekka." Ve sew saade selamê şino cennet, merdim xwu şirk ra panc bikiro, zekatî xwu bikiro. Ve zekere isme rabbîhî, namê Homê xwu, Allah, Allah, la îlahe illa, zikr Rabbî xwu bikiro. Fesella, limaj bikir. Enî hîrê emel, çar emel kamil mewcud bo, şino cennet. Merdim xwu şirk ya, panc nêko, muşrîk bo, nîşin cennet. Merdim zekat xwu nîdî, nişûn cene. Merdim zikr Homê nîkir, nişûn cene. Merdim nimaj nîkir, nişûn cene. Ina aya, aya qalbî pêzirî. Wa qalbî mi pak bû. Merdim bê nimaj nîkir cene, nişûn cene, ena zira kufr. Merdim nimaj şûn cene. Mi zekat şûn cene. Merdim bê nimaj, bê nimaj nişûn cene. Mi zayî zekat şûn cene. Raşt a. Çinya, vajî qeder o. Çinya, wa en zekat nêdo, çîk wena nikerd nêmişt. Wa en nimaj nêkiro, çîk asayî çin o. Çira şima pêr de, di melaiket de, çi yê melaiket de, xêran o ser, yo melaiket de, gunah o ser. Ya tera, ena wexto niştiş bibo, defter bibo, yanî niştiş çîne, qeder nîya. Ama Allah Teala bawê ma verda, heçî çiqa xêr esto bawê ma, çiqa gunah esto bawê ma.